Yián óilde fitibir sobse boro balur moidan. E moidangánor fúañr mazé zodi tuáñre félai diyé de dekíle, e moidangánottún hára foóñsibagói de, é dhákottún bair óite tuáñttún cómoi lagibóu de 2 mac. Ar hára nofoóñsibagói de, é dhákor fúañr mazótti aite tuáñttún lagibóu de 5 mac. Kintu é zagagánor mazé tuñí 3-4 din basi táki faribá. Éçe dekíba de tuñí zeikká saá íkka balu, yó balu, sairóm íkka balu, tuñí fon nodekíba. É zagagánor mazé tuñí endila musibotot fori zaibagói de, é zagagánor mazé honó intanet nofaibá, honó garí nofaibá, honó bilding nofaibá, kessú nofaibá. É fitibir sobse boro balur moidangánor nam óilde Sahara Desert. É Sahara balur moidanor eriyagán ettór dhoóñr de 92 lak kilomitar lóti asé. É Sahara balur moidangán ettór dhoóñr de Indiya fán fán tinnán dec góli zaibói é balur moidangán mazé. É balur moidangán 11wán decór mazé cámil asé. É decgín óilde Aljeriya, Ced, Ijip, Libiya, Mali, Moritaniya, Morokkó, Naijar, Sudan, Tunisiya, Western Sahara. Becá-becí dhoóñr balur moidanor harone é decgínor bodharor mazé honó gíra foijjonto nái, hoókkán decór mazé gíra asé de. É moidangán zodi tuñí foijjó goi de dekíle hon decóttu hon decót zaibagói ótot dali nofaibá, gíra nái, bodhar nái, ótolla bóli gorí. Kintu é Sahara Desert balur moidangán mazé zon éto cóhoc noó, é zagagán mazé zaile becá-becí bifot asé. É balur moidangánor nazaror é dhákottú zodi tuñí foijjó de dekíle tuñí hoó gónthar bútore mori zaibagói. Éçe endila gorom de, 50 dhigiri Selsiyas foijjonto gorom fori táke. Fanir tirase tuñí gorome mori zaibagói. É balur moidangánor mazé bibinno elakar mazé bibinno dóronor hóram manúic ókkol táke, sur dhahañti ókkol táke, sur dhahañti yó dhahañti goríyore tuáñre mari félaibo de yián cómbok. É Sahara balur moidangánor mazé hoó kisimor manúic bosobas goré. Éçe ek kisimor manúicor nam óilde Tuareg zat. É manúicgúnore Blue People of the Sahara hoiyóre yó dhake. Haron óilde é manúicgúne bulu kalaror hoor ókkol fiñdé. É zator furúc manúic ókkole foijjonto mugór mazé hoor ókkol bañdíyore táke, maiyafuain de hom bañdé. Onoráttun é Sahara balur moidangánor hotá fúniyore endila lage de becá-becí gorom, faní sára zaga monor mazé endila aiyé. Dinor mazé é Sahara balur moidangánor mazé becá-becí gorom tákileyó raittá óile becá-becí thánda ói zagói é balur moidangán. Balur ekkán endila taajjub góthona. Baluye beilor goromoré becá-becí thaniyóre lo. Thaniyóre loibar fúañti-fúañti balu becá-becí gorom ói zagói. Baluye becá-becí thaim foijjonto taforé dóriyóre rakí nofaré. Beil gólibar fúañti-fúañti balur tafó homi zagói. É Sahara balur moidangán mazé honíkkattún ocúk óile ar becá-becí bicola fuk zúke zodi hoñroddé dekíle basibar cómbok hoóm, mori zaibói. É Sahara morubúmir mazé ze manúicgún táke, é manúicgúnottún dhákthahana eddúr duré de, dece zaite mori zaibói manúicgún. Bicákto ziníce zodi hoñroddé dekíle ar siriyas biyaram óiye de óile. É Sahara balur moidangán mazé becá-becí gorom óileyó éçe kessú januar ókkol bosobas goré, kessú fukzuk ókkol bosobas goré. Endila Death Stalker Scorpion. Íba óilde ek dóronor súñço bissú. É bissúgúre dekíte zendila dhor lager yáttu baré hótara. É bissúgún endila hótara de, é bissúgúnor zodi ekkán ges tuáñr córilor mazé góla diyé de óile, e báfe gaar agagura bissái zaibóu de, córilor mazé uin dórai diyé fán lagibóu. Hañçor mamala hótara ói zaibóu, córil agagura háwa cúru dóribou. Toratori zodi tuñí sikissá gorí nofaró de óile hoó gónthar bútore mori zaibagói. É Sahara balur moidangán mazé endila hodún hótara aaf asé de, ze aafgúnor nam óilde Sand Viper. É aafgún óilde Viper aafor endila hodún zati, ze aafgúne balur bútore luwai táki faré. Cúzuk faile é aafgúne hámla goré prani ókkolor uore, manúic ókkolor uore. É aafgúne e báfe duñri faré de, é aafgúnor duñrar mazé tuñí nofaribá. É aafgúne becá-becí duñri faré balur moidanor mazé. É Sahara balur moidangán raitta zattór mazé andár ói táke, ek dóronor awas háiye becá-becí hótara hodún januar, ze januargúnor nam óilde haina. É januargúne tuáñre zodi deikké de óile tuáñr fiñsóttu lukai-lukai aibóu, tarfore hámla gorí dibóu tuáñr uore. É Sahara balur moidanor hon zinícgán tuñí notun fúinno comment goríyore zanaibán. E dóronor vídiyo sámne e pejgór mazé nouçíbou, onoráre eskrinor mazé ze namgán diyí Creation Sale 2, e pejgór mazé uçíbou, foittók zone e pejgóre fólo gorí diba.